Ihwo Urhobo mẹ wa do, ikpako mẹ mi guẹ o. Mẹvwẹ ọmọtẹ ovwan, oyono, aye rẹ uwevwi, Christy Ọghẹnẹnyerhovwo Happy Igho Umukoro. Nonẹna me guọnọ ta kpahen ikekeri vwẹ Urhobo. Ikekeri, numeric in Urhobo language. 1, ọvo. 2, ivẹ. 3, erha. 4, ẹne. 5, iyori. 6, esan. 7, ighwrẹ. 8, ẹrenren. 9, irhirin. 10, ihwe. 11, ihwe ọvo. 12, ihwe ivẹ. 13, ihwe erha. 14, ihwe ẹne. 15, ihwe iyori. 16, ihwe gbe esan. 17, ihwe gbe ighwrẹ. 18, ihwe gbe ẹrenren. 19, ihwe gbe irhirin. 20, uje. 21, uje gbe ọvo. 22, uje gbe ivẹ. 23, uje gbe erha. 24, uje gbe ẹne. 25, uje gbe iyori. 26, uje gbe esan. 27, uje gbe ighwrẹ. 28, uje gbe ẹrenren. 29, uje gbe irhirin. 30, ọgban. 31, ọgban gbe ọvo. 32, ọgban gbe ivẹ. 33, ọgban gbe erha. 34, ọgban gbe ẹne. 35, ọgban gbe iyori. 36, ọgban gbe esan. 37, ọgban gbe ighwrẹ. 38, ọgban gbe ẹrenren. 39, ọgban gbe irhirin. 40, ujuvẹ. 41, ujuvẹ gbe ọvo. 42, ujuvẹ gbe ivẹ. 43, ujuvẹ gbe erha. 44, ujuvẹ gbe ẹne. 45, ujuvẹ gbe iyori. 46, ujuvẹ gbe esan. 47, ujuvẹ gbe ighwrẹ. 48, ujuvẹ gbe ẹrenren. 49, ujuvẹ gbe irhirin. 50, ujuvẹ gbe ihwe. 51, ujuvẹ gbe ihwe gbe ọvo. 52, ujuvẹ gbe ihwe gbe ivẹ. 53, ujuvẹ gbe ihwe gbe erha. 54, ujuvẹ gbe ihwe gbe ẹne. 55, ujuvẹ gbe ihwe gbe iyori. 56, ujuvẹ gbe ihwe gbe esan. 57, ujuvẹ gbe ihwe gbe ighwrẹ. 58, ujuvẹ gbe ihwe gbe ẹrenren. 59, ujuvẹ gbe ihwe gbe irhirin. 60, ujorha. 61, ujorha gbe ọvo. 62, ujorha gbe ivẹ. 63, ujorha gbe erha. 64, ujorha gbe ẹne. 65, ujorha gbe iyori. 66, ujorha gbe esan. 67, ujorha gbe ighwrẹ. 68, ujorha gbe ẹrenren. 69, ujorha gbe irhirin. 70, ujorha gbe ihwe. 71, ujorha gbe ihwe gbe ọvo. 72, ujorha gbe ihwe gbe ivẹ. 73, ujorha gbe ihwe gbe erha. 74, ujorha gbe ihwe gbe ẹne. 75, ujorha gbe ihwe gbe iyori. 76, ujorha gbe ihwe gbe esan. 77, ujorha gbe ihwe gbe ighwrẹ. 78, ujorha gbe ihwe gbe ẹrenren. 79, ujorha gbe ihwe gbe irhirin. 80, ujọne. 81, ujọne gbe ọvo. 82, ujọne gbe ivẹ. 83, ujọne gbe erha. 84, ujọne gbe ẹne. 85, ujọne gbe iyori. 86, ujọne gbe esan. 87, ujọne gbe ighwrẹ. 88, ujọne gbe ẹrenren. 89, ujọne gbe irhirin. 90, ujọne gbe ihwe. 91, ujọne gbe ihwe gbe ọvo. 92, ujọne gbe ihwe gbe ivẹ. 93, ujọne gbe ihwe gbe erha. 94, ujọne gbe ihwe gbe ẹne. 96, ujọne gbe ihwe gbe iyori. 97, ujọne gbe ihwe gbe ighwrẹ. 98, ujọne gbe ihwe gbe ẹrenren. 99, ujọne gbe ihwe gbe irhirin. 100, uriorin. Urhobo vwerhe nọ, iniọvo mẹ, e biko, e je yono vwẹ Urhobo na, fikidie Urhobo avwanre na ọvuọvo. Urhobo wa do. Urhobo e, orere ivie sa o. Mane Urhobo mẹ na o, orere eviesa. Urhobo koko re ọgbare, Urhobo e, orere vwiẹ sa, obo rẹ Urhobo je vwe na, asan ọfa je vwẹ ọtiọye. Ẹdẹ ọfa me rhe akpọ, otọ rẹ Urhobo me wan rhe. Urhobo mẹ na o, orere rẹ ivie sa o, a rioma. Urhobo ọvuọvo, ẹdẹ ọfa a ka mrẹ o, wa do. Bi vwẹ ẹguọnọ rẹ ovwan ejobi.